B'ay yul tx'an Biblia, ex wuxhtaq, ex wanab', kaw wal watx' chi yut yalon kan ayon mak ta txel heb' tol lanan yi'on kan el k'ul yin jun a kaw kuyb'ej yet Cristo, ma maktxel tol chi b'eyb'alnen jun ch'iqon apostasía. A jun koq'anleb'al yet jun q'eqb'intaqil ti': ¿Quiénes serán los apóstatas? Mak ta txel juntzan chi iqon apóstata tu'. A yet chi jawten tzet yetal chi yal tx'an Biblia b'ay Segunda de Timoteo capítulo 4, versículo 3, versículo 4, xhi axka ti' la. Segunda de Timoteo capítulo 4, versículo 3 yetoq versículo 4, xhi axka la. Yujtol ay jun tiempoal hoq jayoq. Xan ay maktxel maxa chab' allay kuyb'ej a kaw yel b'ay, asan komon q'anej hoq yochej heb' hoq yab'ej. Yuj tu' xiwil kuywajwom hoq wajb'ajteq. Yuj tu' xiwil kuywajwom hoq wajb'ajteq heb'. Palta juntzan kuywajwom tu' tok'al hoq tz'aq yal heb' juntzanoq komon q'anej, axka chi yochej anima. Yuj tu' maxa yakb'aj heb' txikin yin kuyb'ej a kaw yel, asan yin komon ab'ix hoq ya' ok heb' snab'al. Tuton lan jilon xin ma lanan jaloni kon chi axka ti': Mak ta txel juntzan ch'iqon apóstata tu'. Aton heb' k'am chi cha'on jun a kaw kuyb'ej, jun a kaw kuyb'anilej yet kokolomal Jesucristo. Los que no aceptan la sana doctrina. A yet chi jilon b'ay q'anej komam Dios ti', aton heb' k'am chi cha'on jun a kaw kuyb'ej, jun a kaw doctrina. A jun tiempo b'aytal ayon ek' ti' yinxa miles al b'isil religiones. A jet ti' watx', xhi jun, k'amaq, atawal jet ti', xhi junxa, k'amaq, tixtawal ti', xhi junxa, k'amaq, atawal kay ti', xhi junxa b'ay. Palta a yet chi kona'on yuj jun ch'iqon apostasía ti', ay maktxel axa yetoq kuyb'ej, ay maktxel axa yetoq snab'al, axa yetoq tzet yetal chi yochej chi b'ey junoq kuyb'ej. Chi yal heb' tol a Jesucristo yel jay aljoq naq yul yib'an q'inal, palta man Diosoq. Yel jelan, ay snab'al, ay tzet a max je' yuj. Palta man yeloq aljinaqoq yin jun ix q'opoj ix. Ma xin chi yal heb' axka ti': A Jesucristo man Diosoq, man Diosoq. Yujtol ay juntzan religiones yet jun tiempoal ti', pues kaytu' chi yut yalon heb'. Y ay maktxel xin chi yalon axka ti': k'am yopiso ma k'am yelapnoq juntzan jun kolb'anilej tu'. Porque, por ejemplo, chon toj b'ay konob' Israel, b'ay heb' judíos, b'ay xol heb' israelita, man masaniloq heb' chi a'on ok yin k'ul, ay ch'an jay k'otanoq heb' israelita chi a'on ok k'ul yin kokolomal Jesucristo. Palta a heb' lanan yechb'anen heb' jun sCristo, lanan yechb'anen heb' jun sMesías. Vaya. Ta lanan yechb'anen heb' jun skolomal, lanan yechb'anen heb' jun syajawil, lanan yechb'anen heb' jun sCristo. Entonces yet jun tiempoal ti' k'am chi a'on ok heb' yin k'ul. Palta ay maktxel chi yale ok k'ul yin jun kuyb'ej ti', después chi yaloni k'amaq, man yeloq jun q'anej tu'. Aton jun tu' chi yiq yin kastilla apóstata. Tzet chi yun txekloj el heb' xin, ma mak ton wal txel heb', pues aton heb' k'am chi cha'on a kaw kuyb'ej yel tz'ib'b'il kan a yul tx'an Biblia. Como número 2, los que escuchan a espíritus de error. Primera de Timoteo, capítulo 4, versículo 1 yetoq versículo 3, xhi q'anej komam Dios axka ti'. Primera de Timoteo, capítulo 4, versículo 1 al versículo 3. Yin jichanil chi yut yalon cham Yespíritu Dios, tol a yet lananxa jay lajub' tiempoal, ay heb' hoq yikan el b'a yin creyenteal, kax axa yin kuyb'ej man yeloq hoq ya'ok heb' snab'al. A juntzan kuyb'ej tu', kuyb'ej demonio. Hoq yakb'aj heb' txikin yab'en tzet chi yal anima leq'ti', kab' sat juntzan heb' anima tu', junelnej wal tol etaxnaq el nab'al heb' sik'lib'il. Versículo 4, a yet chi jilon versículo 1 al 3. Los que escuchan a espíritus de error. Majxa yak' b'aj heb' txikin b'ay kuyb'ej a kaw yel, palta tol a b'ay kuyb'ej demonio hoq yak' b'aj heb' txikin, xhi, yab'en tzet chi yal anima leq'ti'. Junelnej wal tol hoq etax el nab'al heb' sik'lib'il, hoq tz'aj yal heb' axka ti': ay yowalil chi ok jetb'i. Ay juntzan tzet ay yowalil ko lo'oni, xhi heb', hoq tz'aj yalon heb' leq'ti' tu'. Palta a Dios watx'nenej juntzan tzet yetal tu' yuj ko lo'on ayon creyente on ti'. Yuj tu' xan a yet chi ko lo'oni, chi jal yuj Diosal b'ay Dios, yujtol jojtaq xa jun kuyb'ej a kaw yel. A jun kuyb'ej b'aytal ayon ek' yet jun tiempoal ti', ma a jun tiempo b'aytal ayon ek' ti', ex wuxhtaq, ex wanab', yaxa ya' ok anima k'ul yin kuyb'ej a kaw yel. Tx'oqxa yili tiempo, tx'oqxa yili, ay jun cambio yin jun ko creyenteal ti'. Tzet ta' chi jut ja' ok ko k'ul yin ko Mam Dios sik'lib'il. Porque wal yel, ex wuxhtaq, ex wanab', ex wet creyenteal, a jun tiempo b'aytal ayon ek' ti' kaw miman k'exanil sik'lib'il. Ayon ek' yul siglo 21. A jun evangelio, a jun a kaw kuyb'ej max jab'ej, max jil yul tx'an Biblia, ma chi jab' yul tx'an Biblia, ma chi elteq b'ay tx'an Biblia. A heb' max b'ab'ji ya' ok yin k'ul, tuton kaw pitz'an k'ul heb' yin sik'lib'il. Axka wal tol max ok wal mitx'an heb' yin ko Mam Dios tu' sik'lib'il, kaxk'al max etax heb', kaxk'al max maq'lay heb', kaxk'al max yaytoq heb' wajil, kaxk'al max yaytoq heb' taqintial, kax max yil heb' wayanil, kaxk'al max k'umb'ej heb', kaxk'al max b'ajlay heb', palta kaw tek'an yutnaq sb'a heb'. Ahora, jun tiempo b'aytal ayon ek' yet jun tiempoal ti', a yet chi kam jab'eni xhi, a yet chi kam jab'en tzet chi yal versículo número 2, hoq yak' b'aj heb' txikin yab'en tzet chi yal anima leq'ti', kab' sat. A xol ko creyenteal yet jun tiempoal ti', ex wuxhtaq, ex wanab', ayxa b'ay chi jab' yallayi xhi axka ti': es que a hach ti' man ilya'oq chach oni, a cham ti' chach etneni, a xal tu' chach etneni, a xal tu' chach txajteni, a xal tu' chach aq'on kamoq, a xal tu' hoq hach kam yuj. Hasta ayxa b'ay lanan jab'en yallay yet jun tiempoal ti' xhi: ta cha' jun tumin ti', pues, hoqon txajloq okoq y hach kolchaj k'al ta' b'ay. ¿Hasta dónde b'aytal chi apni ok nab'al anima yetoq yipalil espíritu, heb' demonio? A yet chi kam jab'eni xhi, a juntzan tu' xhi kuyb'ej demonio. ¿Tzet yuj? Porque mayal somchaji, ya hay una mezcla yet ko Mam Dios yetoq yet mundo. Pero a jun kuyb'ej yet ko Mam Dios ti', ex creyente, k'am somil. Tuton ta kaw yel a kaw creyente hach, txajlan b'ay ko Mam Dios, a' ok ko Mam Dios yipoq ha k'ul, tek'an chotej, k'am cha' somchaj ha k'ul, k'am cha' kab'ax aj ha k'ul. Pero ta ja'toq somil xin, ay maktxel quizá jun semana ay yin yet ko Mam Dios, junxa semana ayxa yin yet mundo, ya mi ta jun semana ay q'anon oración b'ay yuj cheqb'ej ko Mam Dios, axa yet junxa xajaw xhi ayxa b'ay aj txum. Pues haton juntzan señas tu' ma a juntzan tzetal tu' chi txekloj eloq, pues haton heb' lanan yel kan yin kuyb'ej yet ko Mam Dios tu'. Escuchan, xhi, a espíritu del error. Escuchan a espíritus de error. Manxa naq a kaw kuyb'ej chi yochej heb', palta a junoq kuyb'ej kawal chi' xa yali, watx' xa yali, hasta b'ay chi jab' yallay axka ti': pues, titan jetoq, titan txajloq jetoq, qach ok b'eyomal, qe ha tumin, qe ha carro, qe ha tx'otx', b'eyom qach el okoq, watx' qach el okoq. Ay jun tema lanan yallay tinani', ya es común, ya es popular b'ay ko medio, b'aytal chi jab' yallayi, xhi axka ti': pues ta qach ok jetoq, k'am chach ok il. Hoq aj kan ha b'eyomal, qach ok b'eyomal, b'eyomxa qach jonej, tzet yuj xan meb'a' hach, tzet yuj xan tol k'am ha carro, tzet yuj xan yaj ch'an haqan chach ek'i, tzet yuj ch'an yib'an jab'oq ha jab'oq ha icham carro chach, mejor hoq ha carro buenazo b'ay qach ek'oq, okan jetoq. Ay maktxel ch'a'on manejar nab'al anima o ch'a'on manejar jun tema de la prosperidad. Entonces xiwil anima chi k'aytoq, pero k'amaq ex creyente, ex wuxhtaq, ex wanab'. Tok'al ta' hoqon mulnajoq, tok'al ta' jetnej kok'ul, tok'al ta' jaq' luchar, tok'al ta', ay chi kam jab'eni xhi: con el sudor de tu frente comerás el pan. Hoq komulnajoq, jetnej kok'ul. K'am tzet yetal sab'il xak'al b'ay yin kovida, ma ay b'ay chi jay juntzan mensaje, cuidado ex. Ma axka maktxel conectado b'ay Facebook, ma b'ay Messenger, b'ay WhatsApp, ma b'ay. Teqan ch'allay axka ti', mayal ley jun ha tumin ti', ma etwal jun ti', ayin mal wi wet ayin ti', mayal hin cha' wet ayin ti', janeq' ha cha' et. Ma aq'lay ha 100,000, ma aq'lay ha 20,000 dólar, ma. Ex wet creyenteal, ma tox kojaqeq konab'al sik'lib'il. Nachaj qab' el juj, nada es regalado yin kovida. Yowal komulnajoq, yowal jaq'eq luchar, pero ahora jun tiempo b'aytal ayon ek' ti', ay jun tiempo, a veces yin jun doctrina, yin jun kuyb'ej, axa b'eyomal, axa tumin, chi achaj predicar. Pero ayon ti' k'amoqab' xtoq k'ay k'u jun a kaw kuyb'ej juj, a mak chi mulnaji xhi, lowoqab'i. Pues ta hoq mulnajoq, ay k'al ta' jab'oq kolob'ej, ta hoq mulnajoq, el k'al ta' leeoq jin, ta q'el ha wayan, kax luchar, kax jun yetoq jetb'i, yetoq ha familia, tok'al ta' leeoq jin. Pero jaq'eq jip, porque a jun tiempo b'aytal ayon ek' ti', ay chi kam jab'eni xhi, axa tzet yetal chi yala', a tzet yetal chi cha' yab' anima, aton juntzan kuyb'ej yet espíritu. Juntzan espíritu de demonio, juntzan kuyb'ej yet demonio, xhi tx'an q'anej Komam Dios. Los de corazón malo e incrédulo. Etaxnaqxa el nab'al, junelnej wal tol yob' snab'al, aton heb' tu', la profesante de religión que tuercen las escrituras. Ay makxa yet jun tiempoal ti', pues, a tzet yetal chi cha' k'ul, bueno, tzet yetal watx' wal yalon q'anej Dios ti', pues, hoq cha' yab'ej, hoq yiqej ta xin, ma watx' xa yaloni, pero a juntzan tzet yetal tol chi alon xin, chochej xa k'am chi allayi. Chochej a tzet a watx' xa ch'aq'lay lo', ch'aq'lay kuy yuj tx'an Biblia. Entonces, cuando juntzan tzet k'am cha' k'ul, entonces, axka tol chi koxo', aton jun q'anej chi jal yin castilla, tuercen. Chi yaq' pural koxon ek'oq para que chi yun axka yochwan tu', pero k'amaq ex wuxhtaq, ex wanab', a q'anej Komam Dios, junjun on creyente, jaq'eq jip jawten q'anej Komam Dios, jaq'eq jip kokuyon q'anej Komam Dios, k'am, manaq jun religión, manaq jun tzet yetal chi jala', tol chi tit yin konab'al, palta aqab' tzet yetal chi tit yul tx'an Biblia, aqab' jun tu' chi jaleq. Ay maktxel yet jun tiempoal ti', pues, chi say forma, chi say modo, yet watx' xin chi yunej, ma chi watx'nej axka tzet chi yochej, pero k'amaq, ab'i, k'amaq. Porque, ¿quiénes serán los apóstatas? Número 1, kon chi, aton heb' k'am chi cha'on ab'en juntzan, jun doctrina, jun a kaw kuyb'ej yet Kokolomal Jesucristo, los que no aceptan la sana doctrina. ¿Quiénes son o quiénes serán los apóstatas? Los que no aceptan la sana doctrina. Número 2, los que escuchan a espíritus de error. A maktxel tol lanan yelkan yin jun a kaw kuyb'ej ti', aton maktxel lanan yiqeni, lanan yab'eni, lanan cha'on yab' kuyb'ej heb' demonio. Cuidado ex creyente. A jun tiempo b'ay ayon ti', chi kam jiloni tzet lojal watx' koloni yin kocreyenteal, chi kam jiloni tzet nab'alejal watx' kocha' jab'ej. Porque tinani' chi yaq' xa sobre b'aytal chi jab' jaq jet, b'aytal chi kokuy jaq jet, b'aytal chi jil jaq jet, pero watx' a wal tzet yetal chi wal ayin ti', kokuyeq jun ti' la kax jawtejeq jab'eq tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios. Xan mak wal txel heb' tol lanan yelkan yin jun ti' xin, aton heb' k'am chi cha' yab' kuyb'ej watx', aton heb' k'am chi cha' yab' kuyb'ej tojol, aton heb' tol asan tzet yetal chi yal espíritu ma heb' demonio chi cha' heb' yab'ej. Yunoqab' ix, hoq kokuy q'anej Komam Dios juneloqxa, ta Dios chi el yin k'ul, yuj wal Dios.